Василий Климов. «Вӧвлытӧм пир». Пызан сайын, топ ыджыт княззез, пируйтӧны Лёк да Бур. Кыкнанныслӧн зарниа пассез и зарниа кытшын юр, а ордчӧн, нӧитӧм и вадӧм, сулалӧ мышкыртчӧмӧн Правда. Пируйтӧны враггез-воннэз, гывьялӧны виль олан, а Правда, чышкӧта и бона, ваялӧ юан да сёян. Вӧтаси, адззылі я, ог тӧд, кысянь эта синодзам локтіс. Василий Климовлӧн, аслас Елена Коньшиналӧн да округись эшӧ куим авторлӧн уджжез пырисӧ поэзия сьӧрті бытшӧм антологияӧ, кӧдӧ презентуйтісӧ книжнӧй фестиваль вылын Москваын. Это медодз антология, кытчӧ пыртӧмась уна народдэзлӧн кывбуррез. Быдӧссӧ 57 народ. 57 народ, 229 автор. Эта ыджыт сборникӧ, антологияӧ миян коми-пермяцкӧй поэттэзлӧн пырисӧ вит поэтлӧн произведениеэзыс. Это поэттэз, кӧдна уджалӧны, гижӧны ӧні ассиныс кывбуррез, кинлӧн ӧні петӧны светӧ книгаэз, петісӧ этна годдэзӧ. Это Василий Васильевич Климов, Людмила Петровна Гуляева, Вера Петровна Мелехина, Василий Васильевич Козлов и менам кывбуррез пырисӧ. Кывбуррез гижӧмась асланым кыв вылын и вуджӧтӧмась роч кыв вылӧ. Антология вылын авторрез и вуджӧтіссез уджалісӧ зэв дыр. Переводчиккез не ӧтік, вуджӧтіссез коласын и миян Михаил Хорошев. Ӧтлаын паськыт удж кертӧн шогмис ӧддьӧн бур, бытшӧм, богатӧй небӧг, тираж кӧдалӧн 1500 экземпляр. Одзлань миян лӧсьӧтчӧ, сентябрь гӧгӧрас, висьталісӧ, петас светӧ детская литература, учӧт челядь понда рассказзэз, сэтчин мунісӧ миян, тоже миян гижиссезлӧн. Сэсся год конецас, висьталісӧ, что петас прозаӧн антология эшӧ ӧтік, миян тоже мунісӧ рассказзэз миян гижиссезлӧн прозанас. А сыбӧрын, деньгаыс пӧ эшӧ абу сетӧма, но лӧсьӧтчӧны, думайтӧны, что тоже деньгасӧ корасӧ, драматургияӧн керасӧ антология. Москваын поэзия сьӧрті первӧй антологиялӧ презентация коста гижиссез ыджыт сцена вылӧ петалісӧ национальнӧй паськӧмын и лыддьӧтісӧ Пушкинлісь кывбур «Памятник», кӧдӧ вӧлі вуджӧтӧм ӧксьӧм народдэзлӧн кыввез вылӧ, мый сідзжӧ колис сьӧлӧмын тӧдчана пас. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести. Кудымкар».